Olo dadi buha panamungu ni Mauri da Yesus Kristus. Na egi ka na ati da ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Bahasa Anakalang. Ba dadi pa ba ta baca na renungan, malaka ta habayang. Ma paoha pamalangu ya na ngaramu, o Mauri Ala Ama ma aingu ta awangu manyaga. Mulana ba mu iru loda ma, ba mu dutu daki ma. Nyiama hatau-hatau walung ta la na malapahu lapa ta rahi naya. Ta rahi nayai Mauri, buhang meka patengi ya parangu ya na li pulungumu. Woga maka namu ka hilu rangu raihi. Karaka piaku na ba ma rangu ya na li pulungumu. Panau papeka gama ka buhang meka parangu. Mula ni Muri Yesus jiaka dika na pamani ma. Amin. Olo dadi buha, na renungan da yai ta deki ya walung ta buku Renungan Wasiat, na judul na Magaloli ta Mawumu. Walung ta Mazmur 36 bajar 5 lapa ta bajar 10. Na papatada da jiaka dika na bajar 8 na mawina na lingna. Lali pawilungi na panamungumu, o Ala. Ta lubu kapamu na pamawu na tau. Mazmur 36 bajaru 8. Uli buha, ainya na jara na juragan manu na patada daba tau dangu. Ba na bali ka ta paraingu na walung pamudik lebaran, toma neka na uma dada manu papayara na ba na mutung mula korslet listriku. Na haduka na ati na mula ba da japu da ba da manu na ba da mutung. Rugi lang taka neka. Taka ba talanga pawarahu ne na galu manu, jiaka ba na deki ha da manu da makahi ba da mutung. Na ita ha dua da da ana manu da mamoruku pa. Da ana manu nau aija ta lubu kapana na bai manu na ina da na mapamau ja. Na bai manu na mati, taka da anana da moruku pa. Mati lumu kin haka da anana. Na juragan manu na egi na ati na hakuduku ba na ita ha da ana manu da mamoruku. Mera ka naka ba da helu wonya kaloga ba na pakidi bali na usaha kina. Uli buha, na mau kapatang na na pintana na ma daingu harapan na, da na pakana me Dautu ta dalu haduka na na atina. Taka rahi piaku na parahi ita nepa na namungu na lai Mauri. Mula na panamungu na na mabakulu na matoma ta awangu, jiaka na paayungu na na matoma ta rabangu. Na pawara dangu ni Ala na pawona ta huhu anana. Jia ya na pamani lang takang. Ta nauka inaka na huhu anana, di da pamawu ta lubu kapana. Di da hagela hawola ba na kabubulu ha. Na bakulu paayung jiaka na belaru panamungu ni Mauri. Lali pawilungi ya. Jia ya na pamani na ta moruku na na huhu anana, ta gagana bali na madadi. Lai Mauri na hunga na habila. Na madadi pungi moruku na na tau na mapamau lai Mauri. Malaka ta wuda li malangu mula ba lali bakuli na paai panamungu ni Mauri na madaingu dirana. Abi hili nau da nya na pintana na mabida na makabilak, na pintana padaungu mada madungi. Kadaka inaka ta mau ni Mauri di ta magaloli hada dona. Amin. Malaka ta sambayang. Helu yaga ma ta hagamu, o Mauri, ba ma kahoru karada, ba ma paoha pamalang ya na ngaramu. Mula ba kadaka muka au, pina papa mau ma nyiama hatau-hatau. Manga meka patengi rangu ya na li pulungumu. Pamula maduga meka ta ati ma nyiama hatau-hatau, ka ma piaku ba la moruku nya ta parama ma. Mula ni Mori Yesus jiaka dika na pamani ma. Amin. Olo dadi buha, di nau naka na renungan ta rahi naya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, jiaka ba mi pabari nya ta uli mi jiaka tau mi nau, mera ka naka ba mi deki duma mi ba mi wewara nya na pulung. Nyiami jiaka na jiaka be, Mori Yesus na pamaringu pamalala mi.